Vawisun Pi Lalropui Hmar, Lower Kharthawng biel a hung a, ama inpawlpuina chu ti chun biel fe dan le tuta Inter Pooling Football Tournament Lower Kharthawng constituency a fe lai mek a nia. Ram tina hin hung indon ding a na, ei hriet nuom tam tak hai chu a hma team-in indonna a hun intet tak kara ei zuk nei ding a nih. Hmasa takin Inter Pooling hung um dan le an ṭan vel dan zuk indon ei tih. Pi, i mi zuk hril pek thei dim Inter Pooling Constituency Football Tournament chungchang? Vawisun Robert Khawbung a YouTube channel le hi Sat Khawlien khawm ni sien la, ngaidan hai hrilna hunin mi hung pek hi lawm um ka ti a, lawmthu ka hril nghal cheu a. Inter Pooling ei ti hi Inter Pooling Constituency Football Tournament a ni a. Ei CM, Autonomous Council-a ei CM, Honourable CM Pu Debolal Gorlosa-in ama brainchild niin constituency tina football inhnelna um sien la, BLC ṭhuoituhai ni sien la, chun a biel mihai khawm insukhlimna malamin, chun lawmman khawm ṭha tak siemin, chun hi tournament sung hin player, best player khawmin sawrkar sin pek dingin an tiem a. Chu le inzawm chun eini Lower Kharthawng biel sunga zani khan ei ṭan a, hi vawisun tarik ni 20 hi ei zona ding chu zuk ni nawk el a. Hi chungchanga hin ei pu chun tuta champion haiin cheng nuoi khat hmung an ta, chun runners haiin cheng sing sari dawng an ta, chun best player thlangthlinga um hin sawrkar sin an tiem a. Ei biela ding chun lawm a um em em a, biel tinin biel 28 a um a, ei district-a hin. Ei rengin hi hi ei buoipui a ni a, ei hotupa chunga lawmthu ei hei hril bawk a, eini ta ding khawmin hmasawnna nasa tak a um ei ring a. Chun zani khan Enhna Changzawl Pooling le Buolmuol Pooling an inhnel a, an inhnel khawm kha ring nekin an thiemin en man a um a, a enhai khawm kha ei insir naw hle ka ring a. Vawisun hin Saisi Pooling le Covenant Pooling hai inhnel an ta, chun zani ta a hrat lem Enhna Changzawl Pooling le Pinhna Changzawl Pooling hai an inhnel nawk ding a nih. The question, hei fe pei ta Pi, an le tu chena Lower Kharthawng te le te maw, Lower Kharthawng development hmalak dan le a lo thaw khawm um naw el ngei ta, mi hril pek thei dim hmalak dan? Kum 2008 a inthokin vawisun hun chen ei en chun kum 16 vel a lo liem ta a. Kum 16 sung hin a hmasa tak khan BJP le SDC sawrkarna um a, chu zoa Congress sawrkarna, chu zoa BJP hung ni nawk a. Tu khawm hin BJP sawrkar fe lai mek a ni a. A hi kum khawm a lo tam ta tho a, development ei ti ding chun iem a ni zat chu um ta ang a ta. Amiruokchu kei hi tuta ngirhmuna hin nikum MAC election khan a tling ka ni naw a. Mak tak elin Pathienin hun a hung ruot khawm ni ta ang a ta. Pu Debolal Gorlosa a inthokin fielna ka dong a, hi biel enkawlna kawnga hin mawphurna mi pek a. Kei ka hung um hnung hin thla hni thla thum vel chau a la ni a. Hi lei hin chuong ta naw a, development a lut ti ding chu la um naw a. Amiruokchu ei vang neia Constituency Development Committee tiin office khawm ei nei ta a, khu ei khaw sung khu khu an ṭanna lai khun office khawm ei nei ta a. Chu office enkawltu dingin secretary an mi pek a. Chu lei chun khu khu office puitling a ni a. Hma tieng peia khawm ei biel sunga development thil hrim hrim chu khu office-a inthok khun enkawl ni ta ang a ta, a chunga khawm, hotupa chunga khawm ei lawm em em a. Chun keia tieng panga inthok chun tu chena ding chun Kaeng Valley tieng lam a ṭha naw leiin lamhai ei siem a. Chun tu hin New Zoar-a sawn ei biel sunga hin 11 player inhnelna ding field ei nei naw leiin New Zoar-a sawn 11 player inhnel theina ding field ei siem mek a. Chun Pathienin remti a ni chun one time package an ti hlak a, chu laia inthok chun ei la nei ngai lo gate ei khaw sung lutna zawna hin gate siem inla ka ti deu a, Jinam Valley haiin an siem saw ka lo inhnar thei em em a, eini khawm ei hnam, ei khaw a ni tiin entirnain mikhuol tourist hai khawm an hung tlung chang a maw, gate han hei hmu a, ei khaw map hai khawm sie ngei ta tiin chu chu ei baw zui a. Chu gate chu duthusam chun Buolmuol le hmun ṭha zau lai khin pakhat um a ta. Chun ei veng hi tuta Pinhna Changzawl mi chi khur fe theina dingin pakhatin ṭhut ei ta. Chun Kaeng Valley lutna dingin Gamnuam tiengin ṭhut ei ta. Chu lai chun Lower Kharthawng ti ziekin ka mitthla in ka hei hmu khawm hin kei ringawt chun mawi ka lo ti ta a. Mihaiin an mi hmu theina ding chu chu thil la um lo, la um ngai lo, ei nei ngai lo, ei inum tir tum a ni a. Chuong ang bawk chun lamlienhai a sie hi a tam a, mamaw hi a tam a, eini khawm a tling le MAC ei ni naw leiin, za a za thuneina ei nei chuong naw a. Ana chu ei kuta um sung chu ieng chen am hi ngirhmuna hin ei ṭhung ding ei hriet naw a. Kei lem chun fim ka thaw a, hi chair ka ṭhungna hi a ke pathum chau a ni leiin, an hning zing a ni a, kum nawk khawm ka tla nawk thei, power kha ieng chen am a um ding a, amiruokchu ei um sung nana chu ṭha taka thaw hi chu ka thil tum a ni a. Election laia, campaign lai khawma ka lo intiemnahai kha sukpuitling ka nuom bawk a. Thawkna dam a lo ruok a ni chun thawkna leiin candidate haiin cheng khat khawm seng ṭul naw nga ta, pawisa in mi pek ṭul naw nga ta, a tlawn tawpin inthiemna in merit-in in hmu ding ni nga ta. Chun contract iemani thaw thei lo um a ni khawma, percent sung khawm ṭul hran naw nga ta, in thei ang angin in thaw ding ni nga ta, a biel mipuihaiin. Amiruokchu kei khawm ka lo thang sawt ta a, hi rama hin, kum 16 hlawsama lo um kan ta leiin, mi lo zuituhai khawm an harsa a, kei khawm ka harsa a. Contract ei lo hmu ni khawma, mimalin pek chu ei la tum naw ni maw. Contract a lo ruok a ni khawma, contract pakhat kha, works pakhat kha, mi pali pangain, kei hienga ka hun ka nei sung hin, a mi lo ṭhangpuihai a bik takin, a lo sawl zuolhai kuta khan, beneficiary style khan tlawm ti ti, hei lut vawng sien la ti hi ka nuom a. Hieng ang development hrim hrim hi, eini a tam zawngin mi tawk sien la, workerhai kuoma khawm ka hril chu, hausak tu khawmin la tum naw unla, kei khawm hausak ka tum naw a. A tam zawngin, iemani ei hmuhai hi la hei inṭawm ei ta. Pathienin rem a ti a, kum thar MLA election-a, ei biela, BJP-in sawrkarna a lo lak nawk thei, MLA-a sawrkarna a lo lak nawk a. Ei kuta mawphurna si a lo la ni nawk a ni chun, hi neka nasa hin maw, ei thaw tlang ding ni nga ta. Tuhin chu development hai khawm, mi biel danghaiin an dawng zat khawm ei la dawng phak naw ni chu. Nikum lem khan chu ei nil tawp a ni chu. Amiruokchu hi ei chel sung hin, seki khawm seng loin, sawrkar sin mi pathum ei zuk inpek hman ta a maw. TET teacher pahni le CDC secretary kha inpek a ni a. Chu chu ei fe tum dan a ni a. Ieng chen am ei um ding, chun workerhai kuoma khawm fim ka thaw ang deuin, in mi vote tling khawm ka ni naw leiin, chapo thei khawm in ni naw a, kei khawm a tling ka ni naw leiin, indu thei khawm ka ni naw a, Pathienin hun ṭha mi pek a ni leiin, ei renga ṭhangtlangin sin ei thaw ding a ni ka ti a. Chun zani ta inhnelnaa khawm khan ka hril a, ka lungrila hin tulai hin a lien em em pakhat a um a, ei pi le puhaiin an lo ti a, a bul ṭan ṭhat chu a zat ve zo a nih an ti a. Hi bul ṭan ṭhat hi ei inhnik a, ei lo fe dan khawm a ni hrim a. Amiruokchu a bul ei ṭan ṭhat ringawt a, a tawp tieng chen ei nghak naw ni chun, a hlawk naw ni chu. Foundation i ṭan ṭhat ringawt a, in ei bawl khawma, a chung i dap naw chun ruo i do tho ding a ni chu maw. Khang ang deu khan, hun ei enkawlna kawnga khawm. Chun naupanghai tuta bik takin tournament-a hung hnelhai hi. Naupang ti ti khawm an um a, future nasa tak, ṭha tak nei thei tu le hmin chu sawrkar khawmin playerhai ta dingin nasa takin scope a hawng ta a. A thiem ta ding chun hla tak fe thei an ta. Dam sunga ei hlawdawk lo ding khawm, einihai mi naranin ei hlawdawk lo ding. Sports leia, football leia, a nuoi tel, ka maia, in le lo indin thei khawm a hung ni ta leiin, inhnela hung ṭhanghai khawm hi, ringum takin in talent hi Pathienin talent a pek cheu a na. Ka ti a, talent a pekhai hi sawr thiem ei ta, fak hmuna ding zawng ei ta. Ringum takin a tawp chen, a bul ei ṭan ṭhat ang bawk khan, a tawp chen tlung thei dingin teirei peina dam hei nei inla. Ei biel hi ka mitthla chun, ka hmu dan hin chu, ka phur hlak a, amiruokchu, nakie tai ti angin thlangtling ei ni naw leiin ei mawphurna hi. Thlangtling ni inla hman kum nga chau hun ei nei a na. Thlangtling ei ni naw lem chun, thla hni am kum khat am chau mawphurna ei hung nei chun, kha sung khan ieng chen tak am ei thaw ding. Kha lei khan, ei thaw sung, ei nei sung, hun ei nei sung hi chu maw. Ṭhangtlangin, hla khawm, nunghak fam ta LB-in hla mi lo phuok pek a, ei biel sirsanin maw. Kha hla khan chieng takin a um a, hi biel hi, keia khata ka enkawl thei le, ka suk develop thei a ni naw a. Chu ding chun nang le kei ei ṭul a. A biel sunga umhai khawmin hi biel hi hmangai takin, nangni khawmin in enkawl poimaw nga ta. Kei khawmin ka theina ang angin hung ṭhang veng ka ta. Ei pahni ei ṭhang kawp a ni chun, hi Lower Kharthawng hi at least council an naw an le ei district map-a inlang pha ve sien la. Tuhin chu potential khawm a tam a, tun tourist spot hai khawm a hung um ta a. Bakrawl ei ti hai khawm ni tina zatel an hung a. Chun hi lai Simtuilung Block four tieng sawn Lichengpui khawm a um a. Hienghai dam hi thei ang angin hei suk develop inla mihai hung lut hai sien la ei nuom a. Hril ding a tam a, voisun zuk hril zo thei ni naw nga ta, hi sawt naw tia program ei ṭan nawk ding a na maw. Amiruokchu a bik takin tuta sports ei neina le inzawm hin ṭhangtharhai zuk incha ka nuom chu. Sports hieng anga ei inhnel a ei thiem ta si chun fak hmu dan ding ngaituo inla ka nuom a. One time no ang deua phur phuta ni khat va inhnel a, arsa mani va hlaw a, inlawi nawk el kha ni loin, iemani tak suok tumin, chu ding chun mania insum theina khawm a hung ṭul hlak a. Sports hi hung thaw ding a ni chun, ruolhai inrui thei thil tulai lem chu ei ṭhalaihai lai hin a hlawr em em a, drugs thaw an lo um, zu dawn an lo um, hienghai dam hi mi suksetu an ni a. Ringtu ei nina le inzawm khawmin thil dit um lo a ni khela inhnel mi ta ding chun hieng ang hrim hrim inhnamhnawihai chu an fe hla thei naw ni leiin, hieng ang laka khawm hin inveng fimkhur inla ti hi ka nuom em em a. Ṭhangthar inhnel dinghai khawm ka hei incha nghal ni sien la. Chun iemani tia tuta ei sports sunga a filawr deu, a thiem deu a endiktuhai damin an lo indik a, a kumhai damin a la zir a ni chun, ei district level-a chen an naw an le state-a khawm a thiem filawrhai ta ding chun ei hotuhai khawm biin, rawnin, ama hmakhuo ei zawng pek dingin hei beisei bawk ei tih. Tuta ei inhnel lai mek football tournament hi hmu vawng unla ka nuom a, hlawtling vawng unla ka nuom a, a lawmman khawm a ṭha a. Amiruokchu ei ti ang khan, team popoin an zuk hmu thei dan a um chuong naw leiin, voisuna inhnel dinghai ni le final la tlung dinghai ni le in rengin ditsakna ka hei inhlan nghal cheu a nih. Ṭum danga tournament anga final date pek a la um naw a. Chuleiin chun voisun inzo a ta, tarik ni 7, October ni 7 hin final inhnel a hung ni ding a ni a. Chu huna chun a tu el khawm Lower Kharthawng mipui chauh ni loin, Robert Khawbung a YouTube channel lo view-tuhai, a lo hmutuhai popo Lower Kharthawnga pi hna changzawla hung dingin, inhnel hung en dingin ring nekin kan thiem nasa nih. Kan inhnel hi hung en dingin ngaina takin Lower Kharthawng aiin kan hung fiel cheu a nih.